«Верни имя герою» ставроссияса акция подулын Комиысь юнармеецъяс пелькӧдчӧны Айму вӧсна Ыджыд тышын ветеранъяслӧн гуяс вылын. Со и Сыктывкарын, Шӧр шойнаын, аския салдатъяс вайӧдісны пӧрадокӧ гуаланінъяс. Накӧд тшӧтш и менам уджъёрт. Анастасия Тюрниналы кыв. Боецъяслӧн кӧкъямыс гуалӧм юркарса Шӧр шойна заводитчӧмын. Айму вӧсна Ыджыд тышса став геройыс пӧгибнитісны 44-ӧд воӧдз. Эз овны Победа лунӧдз. Ставроссияса акция дорӧ Сыктывкарса 12-ӧд школаысь юнармеецъяс йитчисны медводдзаысь. Я ощущаю, что это мой долг. Ме тӧда, мый тайӧ менам дӧлг, быд мортлы колӧ пыдди пуктыны геройясӧс. Тӧдмалі акция йылысь школаын, коліс отсӧг куим мортсянь. Ме кӧсйыси, донъяла тайӧ зільӧмсӧ. Салдатъясӧс выльысь гуалӧмыс вӧрзьӧдӧ сьӧлӧм юнармеецъяслысь. Найӧ пелькӧдӧны гӧгӧр тэрмасьтӧг, чужӧм выланыс геройясӧн гӧрдитчӧм. Потому что я чтю память о погибших в Великую Отечественную войну. Ме видза налысь память, кодъяс пӧгибнитісны Айму вӧсна Ыджыд тышын. Меным тайӧ зэв ыджыд удж, зэв ыджыд пыдди пуктӧм. Гӧрд кодзула тайӧ памятникыс Гӧрд армиялӧн старшӧй сержант, Любаньскӧй дивизиялӧн 80-ӧд лыйсян полклӧн 77-ӧд юкӧнӧн веськӧдлысь Михаил Морозовлӧн. Кыпыда гуалісны сійӧс 21-ӧд вося августын, пӧгибнитіс Эстонияын. Комиысь салдатлы 1943-ӧд вося июльын сетлісны «За оборону Ленинграда» медаль, арнас наградитісны «За отвагу» пасӧн. Кор вӧрӧ гуськӧдчис, Михаил Морозов муніс паныд и виис сизим гитлеровецӧс. Акцияӧ пырӧдчысь юнармеецъяс дасьӧсь бергӧдны быд геройлысь ним и тӧдмавны на йылысь кыдзи позьӧ унджык. Акция впервые в этом году. Тайӧ акцияыс медводдзаысь пансис, ставроссияса, и во чӧж пыр пелькӧдам гӧгӧр, дзоридзьяс пуктам и. «Бергӧд геройлысь ним» ставроссияса акция дорӧ йитчасны и Победалӧн волонтёръяс да водзмӧстчысьяс. Пелькӧдасны обелиск, мемориал, боецъяслысь гуяс, пуктасны дзоридзьяс, и тайӧ бур зільӧмсӧ нуӧдасны и Победа лун бӧрын. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.